Mate dak Ru Rangsina. Hai, velo puma. Hai. Hai, velo puma. Amahang kethek. Laso katalon arni karmai pi mai kachiri pon mai pho ke hai. Lapen ilitum kasinghon ning kachethe nai 20 nong Bajrang so MLA Sirona ke hai. Lapen Honghari dhorom amai, mate athiri ti so sahu pen danglo. Pangsu sahu pen danglo. Lapen itum adhorom sunda khak kasinghon abangphu, mate akuru, ulo alangli Mohan Bhagawat Guwahati pese alangli wa ani ake hai. Lapen dak dais bong dorapet itum ahabi pen danglo, lapen dak BDC chairman pen danglo, town chairman pen danglo, lapen dak itum Honghari dhorom amai, sor amai, lapen dais dorapet neli putet telo, kephi ding dukan ta. Lapen kaprek kaprek arong arong pen kevang. Itum rong asar pen danglo. Mutiar pasar pu burtimen. Lapen itum ani ingjir atum. Lapen dak media akorte ingjir atum. Lasi pini, pi apot ma itum dak Ru Rangsina Sarpo Karcho amai kiri pon ako ma, lake mo itum kiri pi amai pen ta mo thanlo, so sahu pen ta. Lasi laso amai kiri pon abangke neli, atum ni hajong ta neli media mate isi Karbi Anglong arat aphansi pachini do. Itum laso amai kiri pon ke nelitum laso athiri ti, Karbi Honghari dhorom amai kachiri pon, keja pon, abangphu, abangphi, athiri ti amai atum bali laso ready ule alangtum aphan. Pi apot ma pulote, itum Karbi akhei mate itum dak Honghari adhorom kasinghon. Itum hirang rang apor, itum judi rok dok apor, lasonsi nang theklongsi alangtum pathirpi pon pen, itum Ru Rangsina Sarpo laso amahang kethek arni pasi ton pon nangji, mo alangtum kemang pon. Amatsi pini methot itum laso amahang kethek arni kami itum talon ponlo. Laso talon pon ako abangke itum dak mo pen pulo, itum Bhagavad Gita pulo. Itum North East mane itum dak a-state kaprek kaprek pen itum adhorom itum kang buduk pik lo dak. Lasi itum adhorom, itum Honghari adhorom kosonsi kachekhang ma pu. Laso athiri tilo, itum Honghari pen kemang bangsa, lasi pini amai abangke lasonsi itum Karbi Honghari atum imethang adhorom kacheraiji, kethekji, mate kenangji pu abangke pen thanlo, thirpi pen amai sitame itum kedamtang laso kachingrum avedetpo, laso kachethan kachingrum avedetpo si itum Honghari adhorom am pen pusitame akaprek kaprek adhorom ke kadun dukpiklo. Itum aphan akehijim kechokche pu, tange koi kiti pen, si amen santhe pen danglo. Itum apindeng pen danglo. Itum aphan akehijim pen lasi alangtum kaprek kaprek adhorom kurim dukpiklo. Lasi non kevangji an abangke ilitum Honghari dhorom amai pen danglo. Bali itum dak Karbi Riso pen danglo. Isame itum aron ora, bisar ora, abangphu abangphi atum itum ot pame nangji, semen kethan pen danglo, semen kethan nangji. Itum semen santhe ajoine petame itum adhorom kaprek kaprek kedun abangphu dukpiklo. Lasi itum kurusar keman atum sitame, lapen arloso mar nimar atum sitame, lunsipi keman atum sitame alun chethan nangji, itum ingthing kelang nu bang avedet nangji. Lalu pulote itum adhorom mate itum kekhang thekpo. Lasi mo pen alangli than, Bhogawat than itum kedamtang ahut tame itum North East angkang dak state photok do, itum aphan nanghang hadak itum Karbi pen danglok, itum dak Hindu dhormo dopik, akhai dopik, dhormo dopik, sitame itum adhorom pen, itum Hindu adhorom hohori pen danglok, Karbi akhai sitame nangtum choki chitrejo pen danglok, nangtum ta isi Hindu lo ba hohori lo nangtum ta. Sita dak itum India angkang, mate itum pudamnang Assam angkang pusitame itum dak Christian pen danglok, Muslim pen danglok, alangtum pi pusi ore ma, puram itum nok ilang kai tame itum penang-an dak state anong tame chethanlo, lapen itum chimumlo, itum aphan nanghang masi itum adunlo, masi penang-an alam itum dak chimumlo, itum adhorom pen kake pen pulo, itum piso somit yan pen danglok, lahai pen dai bang kisan pon dunlo, kasi lahai no don mali atum, nona bang itum, kasi khang ni bang lalo, itum seme pen danglok, Karbi thekse riset, kurusar keman itum sitame, arki pen arki pen nangji, lapen ingthirjir, ingthir-et pensi itum ardom nangji, arki nangji, lalu pulote itum, kube gini sitame, bai, ibong bar sitame, isomar sitame, kangthir puso alon pen, kangthir longpo, lapen kacharli ninghangpo. Nona bagi damtang itum purana, itum si amen dithan ta itum arki pensi thanji. Tonane, sujun hup sitame hala, o amung thau si itum si thanji, arki po, charli le, son do. Kasi lo itum bangke si amen dithan pulote, dithan, palu palu nangji, kapen ako, aning arlo chidi de tin pen, ingthir-et pen, ingthir-et pen, kethan plak nangji, abang ke itum kenangsot pusi, neli sitame, ina mai pen jai bro, lapen mo pen thanlo, inu bahini atum sitame di, pulo itum laso amei mate itum alon kachipi, abang itum batu dak kenangsot, lapen itum kaprek kaprek adhorom amei, alo itum thekdam dunlo, bang akhai ke ingthir ke. Lapen ako kurma kedo kethak punon. Bang ke alon si piki. Kasi sonsi itum charli jonang itum ahohori dhormo amei atum sitame. Hohori kasinghon adhorom kirim atum sitame. Itum alon si pinangji. Lapen itum ingthir-et pen itum chingdu chingsi pensi itum tongker long punon, tong-ot long punon. Sujun tengarsi long punon. Itum kasi jonangji. Kasi neli pini laso amei mate. Ado kami arata apor ta dolo, tangchir kelang-ik saide lo, lasi neli recho ahin pen, tihek pen, lapan lam neli si, neli ton kolo kado. Turo lo anak itum arecho panda, iprang, sisik kedang, mate apangni keparla, apa bolot pon vek nangji, si amen pen danglok, ason ason, kethan, timo, ining kipe nang moni pin pen, itum claim pon nangji non iprang ke boson kethan pon pon nang thana churu lo, non, bai, kaching bai ke judrang rang lo, wet, Lim Somar atum aphan arjan kihi, pene ble, kahoron pura sondung, alahai kachubati atum aphan non, nong-e keron ponji angdeng lo, lasi nong-e keronji aphansi, kapachisi ji aphansi, hangtu. To pini ladak, Rurang Sena Sarpo, Katyo Melong, Lim Somar atum aphan ajang ek panong ponsi. Konthom, Rurang Sena Sarpo, arjan kihi. Kachepate lapen ke, ikon abang ke, Rurang Sena Sarpo, akai lamu kitok. Lapen ke itum, Karbi akai along Karbi, itum ahohori adhorom along. An itum anam kipu, pula bangso Lim Somar atum aphan, kachepate pon, ili.